ኣሕዋተይ፣ ተባረኹ፣ ብሩኻት ኩኑ። ስለዚ ህያው መደብ እዚ፣ ስለዚ ህያው ናይ ቃል ኣምላኽ ፈነወ፣ ንኣምላኽ ክብሪ ይኹኖ። በዚ ህያው ኣገልግሎት እዚ ብዙሓት መንፈስኩም ክባራበር፣ ሕልናኹም ክብርትዕ፣ ኣካይዳኹም ክፋጠን፣ ምስ ኣምላኽ ዘለኩም ርክብ ድማ ካብቲ ዝነበረ ብዝሓሸ ናብ ኣምላኽ ምቕራብ ክኾነልኩምሲ እምነትናን ተስፋናን እሞ፣ ከምኡ ድማ ኣባኻትኩም ይኸውን ስለ ዘሎ ንኣምላኽ ክብሪ እህቦ ኣለኹ። ነዚ ኣገልግሎት እዚ ኣብቲ መዓልኡ ክበጽሕ ዝገብሩ ድማ ኣሕዋትን ኣሓትን ከም ዘለዉ ፈሊጥኩም ስሊኦም ክትጽልዩ ድማ ጽቡቕ እዩ። ስለዚ ጸልዩልና፣ ደግፉና ብጸሎት። እግዚኣብሔር ይባርኩም። እዚ ትገብርዎ ስለ ዘለኹም ድማ ካብ ዓስቢ ተኻፈልቲ ስለ ዝኾንኩም፣ ሓቢርና ኣብቲ ናይ ዓስቢ መኣዲ ክንርከብ ከለና እግዚኣብሔር ዝመቕሎ ምቅሊት ስለ ዘለና፣ ጥራይ እቲ ሰባኺ ኣይኮነን ንኹሉ ነገር ጠቕሊሉ ዝወስድ እሞ፣ ኩላህና ኣብቲ ዕዮ ኣምላኽ፣ ኣብታ መንግስቲ ኣምላኽ እእጃምና ከነበርክት ጎይታ ይደግፈና። ጎይታ ይባርኩም፣ ጸጋኡ ድማ የብዝሓልኩም። ሕራይ እምበኣር፣ ማሕበር ኣምላኽን ኣገልገልታን ብዝብል ኣርእስቲ ብዛዕባ ኣገልገልቲ ብዙሕ ተዛሪበ ኣለኹ። ብዛዕባ እቲ ዝስዕብ መጓሰ ኣምላኽ መሰሉኸ ወይ ግቡኡ ወይ መሰሉስ እንታይ ይመስል፧ መሰልን ግቡእን ኣባጊዕ ኣብ ማሕበር ኣምላኽን ኣብ መሪሕነትን። እታ ካልኣይቲ ክፋል ድማ መሰልን ግቡእን ኣገልገልቲ ክርስቶስ ኣብ ማሕበር ኣምላኽ ብዝብል እዚአን ክልቲአን ክንርኢ ኢና። ክደግማ እየ እስከ፣ ኣስተውዒልኩምላ እንተኾንኩም፣ መሰልን ግቡእን ኣባጊዕ ወይ ህዝቢ ኣምላኽ ኣብ ማሕበር ኣምላኽን ኣብ መሪሕነትን እንታይ እዩ፧ መሰልን ግቡእን ኣገልገልቲ ክርስቶስከ ኣብ ማሕበር ኣምላኽ እንታይ እዩ፧ እዚ ሓጺር ኣቢልና ኣብዚ ዘለና 28 ደቒቕ እዚ ክንመሃር ኢና። እግዚኣብሔር ይባረኽ። በቲ ናይ መሰልን ግቡእን ኣብ መሪሕነት ናይ ኣባጊዕ፣ ኣብ ማሕበር ኣምላኽ ናይ ኣባጊዕ ብኡ ክጅምር እየ። ብድሕሪኡ ድማ ቀጺለ መሰልን ግቡእን ናይ ኣገልገልቲ ኣብ ማሕበር ኣምላኽ ከኣ ክንመሃር ኢና። ጎይታ ይባርኩም። ንጸሊ። እግዚኣብሔር ኣቦ ተመስገን። ህያው ኢኻ እሞ በቲ ህያው ዝገበርካዮ መንፈስካ መንፈስና ናብ ቅድስተ ቅዱሳን ኣቲና ከም ህያዋን ኣእማን ኮይንና ንቅዱስ ክህነት ዝኸውን መንፈሳዊ ቤት ከነቕርብ፣ ንስጋና ህያውን ቅዱስን ንዓኻ ባህ ዘብልን መስዋእቲ ጌርና፣ እዚ ድማ እቲ ናይ ኣእምሮ መንፈሳዊ ኣገልግሎትና ከም ፍቓድካ ዝኾነ ከነቕርብ ካባኻ ምሕረት ስለ ዝረኸብና ነመስግነካ ኣለና። ጎይታ፣ ሕጂ እውን ብቓልካ ተዛረበና፣ መሃረና። መሰል ግቡእ ናይ ኣባጊዕ ኣብ ማሕበር ኣምላኽ ከነስተብህል ርድኣና። ናይ ኣገልገልቲ ድማ ብመጠኑ ብማዕሪኡ፣ እግዚኣብሔር ኣምላኸይ፣ ክንፈልጦ ካብ ቃልካ ሎሚ ተዛረበና። እንሆ ካብቲ ዝተቐረብናዮ ንላዕሊ ንስኻ ከተብርሃልና ይከኣለካ እሞ ኣባኻ ንውከል፣ ኣባኻ ድማ ንእመን። እዚ ኩሉ ንስኻ ክትከብር፣ ንሕና ደቅኻ ክንባረኽ፣ ብሽም የሱስ ክርስቶስ ኣሜን። ተባረኹ፣ ብሩኻት ኩኑ። ኣባጊዕ ኣብ ማሕበር ኣምላኽ እንታይ ግደ ኣለወን፧ መጀመርያ እዚ ንፍለጥ፣ ነፍሲ ወከፍ ሰብ ዳግም ዝተወልደ፣ ኣብ ማሕበር ኣምላኽ ዘሎ፣ ብክርስቶስ ዝደሓነ፣ ካብ ኣምላኽ እምነትን ጸጋን ተቐቢሉ እዩ። እምነትን ጸጋን ተቐቢሉ እዩ። ስለዚ ነፍሲ ወከፍ ሰብ ዝድሕነላ እምነት፣ ዘገልግለላ እምነት ኣላቶ። ዝድሕነላ ጸጋ፣ ዘገልግለላ ጸጋ ድማ ኣላቶ። ክደግሞ እየ። ነፍሲ ወከፍ ኣብ ቤት ኣምላኽ ዘሎ፣ ብክርስቶስ ዝደሓነ፣ ሓጢኣቱ ዝተሓድገሉ፣ ኣበሳኡ ዝተሰወረሉ፣ ብመንፈስ ቅዱስ ድማ ንክርስቶስ ተቐቢሉ መንፈስ ኣምላኽ ዝሓደሮ፣ ማሕተም እግዚኣብሔር ዘለዎ፣ እግዚኣብሔር ዝፈልጦ፣ ናብ ደንበ ኣምላኽ ዝኣተወ፣ ነፍሲ ወከፍ ከም በጊዕ ተመሲሉ ዘሎ ዝድሕነላ እምነት፣ ዘገልግለላ እምነት፣ ካልኣይ ዝድሕነላ ጸጋ፣ ዘገልግለላ ጸጋ ተቐቢሉ። እዚ ንምስክሩ ኣበይ ኣሎ እንተ ኢልና፣ ሮሜ ምዕራፍ 12 ቁጽሪ 3ን 4ን እንተ ኣንቢብኩሞ ጽቡቕ እዩ። ካብቲ ዝግብኣና ኣዕዚዝና ከይንሓስብ ምእንቲ፣ በቲ ተዋህበና መስፈር እምነት ክንሓስብ። ሮሜ ይብል ኣለኹ፣ 12 ፍቕዲ 3። ደሓር ኣብ ቁጽሪ 4፣ ጸጋ ንነፍሲ ወከፍ ተዋሂብና ኢና ይብለና። እምነት ኢሉስ ጸጋ ኢሉ። እንደገና ድማ ኣብ ኤፌሶን 4ይ ምዕራፍ ይብል ኣለኹ፣ ካብ ፍቕዲ 7 ክሳዕ 16 ድማ እምነትን ጸጋን ከም ተቐበልና ተዛሪቡና። ብፍላይ ኣብ 2ይ ምዕራፍ ኤፌሶን፣ ኤፌሶን ምዕራፍ 2 ቁጽሪ 5፣ 6 እንተንቢብናዮ፣ ጸጋ ንምድሓን ተቐቢልኩም ኢኹም ይብለና። ቁጽሪ 8 ክሳዕ 10 ድማ ብእምነት ብጸጋ ኢኹም ዝደሓንኩም ይብለና። ጸጋን እምነትን ካብ እግዚኣብሔር ተቐቢልና ኢና። ክብሪ ንስሙ ይኹን። እዚ ገንጺልኩም ኣንብብዎ፣ ምሳኹም ክሓድር ድማ ተገደስሉ። እምበኣር ነፍሲ ወከፍ ሰብ ጸጋ ካብ ተቐበለ፣ እምነት ካብ ተቐበለ፣ ኣገልግሎት ድማ ኣለዎ ማለት እዩ። እምበኣር መሰልን ግቡእን ናይ ሓንቲ በጊዕ ኣብ ማሕበር ኣምላኽ ምስ መራሕቲ ዘለዋ ድማ መሰልን ግቡእን እንታይ ይመስል ንዝብል ሕቶ፣ 1ይ ቆሮንጦስ ምዕራፍ 12 ቁጽሪ 7፣ ንነፍሲ ወከፍ ንጥቕሚ እታ ማሕበር ምግላጽ ተዋሂቡ እዩ ዝብል ኣሎ። ብመንፈስ ጥበብን ምግላጽን እቲ ኣብ ውሽጥና ተሓቢኡ ዘሎ ጸጋን እምነትን ክወጽእ ኣገዳሲ እዩ። እምበኣር ንኽወጽእ እንታይ የድልየና፧ መንፈስ ጥበብን ምግላጽን። ነቲ ጥበብሲ ነቲ ተሓቢኡን ተኸዊሉን ክንየው ልብና ዘሎ ኣብ ኣምላኽ ኣብ መንፈስና ዘቐመጦ እምነትን ጸጋን ክወጽእ እንተ ደኣ ኮይኑ፣ መንፈስ ጥበብን ምግላጽን ወይ መንፈስ ጥበብን ኣእምሮን እዩ ዝህበና። ስለዚ ከመይ ተሰናቒሩ፣ ከመይ ብጥበብ ተቐሚጡ ኣሎ፧ ልዕሊ ኣእምሮና ስለ ዝኾነ እግዚኣብሔር ብጥበቡ እዩ ነቲ ጥበቡ ብምግላጽ ገይሩ ኣባና ዝገልጾ። ናህና ኣይኮነን እሞ ኣሰራርሕኡ ዝምህረናሲ እግዚኣብሔር ስለ ዝኾነ፣ ነቲ ኣባና ዘሎ እምነትን ጸጋን ከነገልግል እንተ ደኣ ኮይና ንቅዱሳን ንሱ እዩ ዘውጽኦ እሞ፣ መንፈስ ጥበብን ምግላጽን ወይ መንፈስ ጥበብን ኣእምሮን ብኣእምሮ ኣቢሉ እዩ ዝሓልፍ እሞ፣ እቲ ናይ ኣእምሮ መንፈሳዊ ኣገልግሎትና እዩ ይብለና። ሮሜ 12 ካብ 1 ስጋዕ 3፣ ንስጋኹም ህያውን ቅዱስን ንኣምላኽ ባህ ዘብልን መስዋእቲ ጌርኩም ከተቕርብዎ ብምሕረት ኣምላኽ እምዕደኩም ኣለኹ ኢሉ። እዚ ድማ እቲ ናይ ኣእምሮ መንፈሳዊ ኣገልግሎትኩም እዩ። እምበኣር እቲ ኣብ መንፈስና ዘሎ ብኣእምሮና ኣቢሉ ሓሊፉ ብትግርኛ ክንገልጾ፣ ብሓይሊ ክወጽእ፣ ብዘረባ ክንገልጾ እንተ ደኣ ኮይኑ፣ እቲ ዝዛረብ ከም ቃል ኣምላኽ ገይሩ ይዛረብ፣ እቲ ዘገልግል ድማ ከምቲ ኣምላኽ ዝሃቦ ሓይሊ ገይሩ የገልግል ኢሉ። 1ይ ጴጥሮስ 4ይ ምዕራፍ ፍቕዲ 10ን 11፣ ፍቕዲ 10ን 11። ኣምላኽ ብኣና ምእንቲ ክኸብር። እምበኣር ጸጋ ኣለና እሞ መሰልና ኣብታ ማሕበር ከነገልግል እዩ። ከምዚ ኣካላተይ ትርእይዎ ዘለኹም ኩሉ ብጅማትን ብመላገብን ተላጊቡ ንሓድሕዱ ሓደ ስጋ ክገብር እንተ ደኣ ኮይኑ ክላገብ ኣሎ፣ ሕብረት ክህልዎ ኣሎ። ስለዚ በቲ ካብ ርእሲ ዝመጽእ ትእዛዝ እናተመርሐ ኣገልግሎቱ ነታ ኣካላተይ ዝሃንጽን ዝጠቅምን ከገልግል ከም ዝሪኦ ዘለኹ፣ ኣብታ ማሕበር ድማ ኣካላት ኮይና ነገልግል ማለት እዩ። እግዚኣብሔር ተመስገን ይኹን። እሞ ጸጋ ኣለና፣ እምነት ኣለና፣ ጎይታ ዝሃበና ይንኣስ ይዕበ ብመስፈሪኡሲ ተቐቢልና ኢና። ብዙሕ ዓይነት መስፈሪ ኣሎ እሞ በቲ መስፈሪ ብኡ መስፈር ተቐቢልና ኣለና። እቲ መስፈር እሙናት ኮይና ኣብቲ ኣገልግሎትና ብዝተረኸብናዮ መጠን ቀስ እናበለ ይውስኽ፣ ይዓቢ። ብምእዛዝ እዩ እምነት ዝዓቢ፣ ብምእዛዝ ድማ እዩ ጸጋ ዝውስኽ። እቲ ተቐበልናዮ ጸጋ ክውስኽ ተኾይኑ ብምእዛዝ እዩ። ኣብ ቦታና ብምርካብ እዩ። ብእምነት ብምውጻእ እዩ። ብእምነት ብምግልጋል እዩ። ጸጋ ኣምላኽ ንኸንቱ ይትቀበሉ ኢሉ 2ይ ቆሮንጦስ 6ይ ምዕራፍ ቁጽሪ 1 ክሳዕ 3 ዘሎ እንተንቢብኩሞ፣ ኣቱም ሰብ ቆሮንጦስ ጸጋ ኣምላኽ ንኸንቱ ይትቀበሉ ኢሉ። ኣብ 1ይ ቆሮንጦስ ምዕራፍ 15 ቁጽሪ 10 ግና እንታይ ኢሉ ጳውሎስ፧ እቲ ንዓይ እተዋህበኒ ጸጋ ዝበዝሕ ጽዒረሉ፣ ኣገልጊለሉ፣ ሰሪሐሉ፣ ካብቶም መሳቶይ እኳ ዝበለጸ ዓየሉ። ግን እቲ ጸጋ እምበር ኣነ ኣይኮንኩን ከኣ ይብል። ስለዚ እቲ ጸጋሲ ከተቐምጦ፣ ከይተጠቐምካሉ ክትሓልፍሲ ትኽእል ኢኻ። እቲ እምነትሲ ሰኣን ምስጓምካ፣ ሰኣን ምስጓምካሲ፣ ሰኣን ቀዳማይ ጌርካ ንዕኡ ሰሪዕካ፣ ጎይታ ነዚ ነገር እዚ ኣባይ ክዓይልካ ሃረርታ እንተዘይብልካሲ ተደጒሉ ይተርፍ። ብዙሓት እኳ እዮም ኣብ ከፈር ዝቐበርዎ፣ ብዙሓት እኳ እዮም ብስጋ ተጎልቢቦምሲ ምንም መንፈሳዊ ነገር ከም ዘለዎም ክሳዕ ዘይርድኡ ኣብኣቶም ዘሎ ጸጋ ዘይሰርሕ ኮይኑ ዝርእይዎ። ደሓር ናይ ካልኦት ከማዕድዉን ናይ ካልኦት ከድንቑን ትሪኦም ሰባት። ናይ ካልኦት ከተድንቕ ኣይተጸዋዕካን፣ ናይ ካልኦት እናድነቕካ ናቶም ተኸታሊ ኮይንካ ክትነብር ፍቓድ ኣምላኽ ኣይኮነን። ነፍሲ ወከፍ ጸጋ ተቐቢሉ እዩ። እምበኣር ኣብ ኣካላተይ ሓደ እኳ ዘይሰርሕ ክሳዕ ዘየሎ፣ ኣብታ ማሕበር ኣምላኽ ድማ ዘይሰርሕ ጸጋን እምነትን የለን። ስለዚ መሰል ናይተን ኣባጊዕ ኣገልግሎት እዩ። ኣብ ቀዳማይ ቆሮንጦስ 12፣ ኣብ ኤፌሶን ምዕራፍ 4 ንርኢ ማለት እዩ። ኣብ መሪሕነት ዘለወን ግቡእከ እንታይ እዩ፧ ኣብ ቀዳማይ ተሰሎንቄ 5ይ ምዕራፍ ቁጽሪ 12ን 13ን፣ ኣብ ዕብራውያን ምዕራፍ 13 ቁጽሪ 7ን ቁጽሪ 17ን፣ ምስ መራሕቲ ምስ ኣገልገልቲ ዘለወን ርክብ ድማ እዚ እዩ። ቀዳማይ ተሰሎንቄ ይብል ኣለኹ፣ 5ይ ምዕራፍ ቁጽሪ 12ን 13ን። 5ይ ምዕራፍ ይብል ኣለኹ፣ ቀዳማይ ተሰሎንቄ 5ይ ምዕራፍ ቁጽሪ 12ን 13ን። ግናኸ ኣቱም ኣሕዋትና ኢሉ፣ ንብምልእታ እታ ማሕበር፣ ኣቱም ኣሕዋትና ኢሉ ጳውሎስ፣ ነቶም ኣባኻትኩም ዝጽዕሩን፣ ቀዳማይ፣ ብጎይታ እውን ዝመርሕኹምን፣ ካልኣይ፣ ዝምዕድኹምን፣ ሳልሳይ፣ ክትፈልጥዎም ንልምነኩም ኣለና። ስለዚ እተን ኣባጊዕ ነቶም ብሓቂ ዝጽዕሩለን፣ ብሓቂ ብጎይታ ዝመርሕወን፣ ብሓቂ እናመዓዱ ዘፋጥንወን ክፈልጦኦም፣ ሪኮግናይዝ ክገብርኦም ኣድላይ እዩ። እቲ ክትፈልጥዎም ዝብል ቃልሲ ቁም ነገር ክትቆጽርዎም እዩ ዘስምዕ። ግዲ ክትገብሩሎም እዩ ዘስምዕ። ክትግደስሎም እዩ ዘስምዕ። ስለዚ ብጎይታ ዝመርሕኹምን ኣባኻትኩም ዝጽዕሩን ብቓልን ብምህሮን ተገዲሶም መንፈሳዊ ዕብየትካ ብትኽክል ክዓቢ፣ ምስ ጎይታ ክትጣበቕ፣ ንኣምላኽ ዝኸውን ህይወት ሒዝካ፣ ሒዝኪ ክትርከቢ ዘውዶም ኢኻሞ፣ ዘውዶም ኢኽሞ፣ ኣብ መጨረሽታ እቲ ኣባኻትኩም ኣብ ምእመናን፣ ኣብ ኣባጊዕ ዝገበርዎ፣ ኢንቨስት ዝገበርዎ፣ ካብ እግዚኣብሔር ዓስቢ ከም ዝቕበሉ ፈሊጦምሲ፣ ስልማቶም ከም ዝኾኑ ፈሊጦምሲ፣ ዝጥንቀቑሎም፣ ከም ደቆም ገይሮም ብትኽክል ዘዕብይዎም፣ ባላንስድ ፉድ፣ ተመጣጠነ መግቢ ዝምግብዎም ማለት እዩ፣ ዝጽዕሩ። ብጎይታ እውን ዝመርሕኹም። ኣመራርሕኦምሲ ከም ኣመራርሓ ዓለም ዘይኮነስ፣ ከምቲ ክርስቶስ ብህድኣት ነተን ኣባጊዕ ዝመርሐን፣ ዝጉይተተለን ዘይኮነስ ትሕት ኢሉ ዘገልግለን ማለት እዩ። ብጎይታ ዝመርሕኹም ዘወስኾ ኣብ ዓለም ዘሎ ኣመራርሓ ካልእ ስለ ዝኾነ፣ ከምቲ ኣብ ቀዳማይ ጴጥሮስ 5ይ ምዕራፍ ካብ 1 ስጋዕ 4 ተጻሒፉ ዘሎ፣ ኣብተን ማሕበራት ኣርኣያ እናኾንኩም እምበር ከም ጎይቶት ዘይኮነ፣ ብፍታው ከም ፍቓድ ኣምላኽ እምበር ብግዲ ዘይኮነ ዝብሎ ኣብዚ ተጠርኒፉ ኣሎ። እምበኣር ብጎይታ ዝመርሕኹምን ዝምዕድኹምን ክትፈልጥዎም ንልምነኩም ኣለና ኢሉ ብትሕትና ይሓትት ኣሎ። ናይ ልቢ ጉዳይ ስለ ዝኾነ፣ ናይ ሳብሚሽን ማለት ባዕልኻ ፈቒድካ እትገብሮ ጉዳይ ስለ ዝኾነ። ሳልሳይ፣ ስለቲ ዕዮኦም ብብዙሕ ብሉጽ ፍቕሪ ኣኽብርዎም። ንሓድሕድኩም እውን ብሰላም ንበሩ ኢሉ። እግዚኣብሔር ይመስገን። እቲ ካልኣይቲ ክፈል እንታይ እያ፧ መሰልን ግቡእን ናይቶም ኣገልገልቲ ማለት እዩ። እንታይ ኢልዎም፧ ስለቲ ዕዮኦም ኢሉ። ይዓዩ እንድዮም ዘለዉ፣ ኣፍ ዚኸይድ ብዕራይ ከኣ ኣይትእሰር፣ ንዓያይ ውዕለቱ ይግብኦ እዩ ኢሉ ጎይታ የሱስ ኣብ ሉቃስ ምዕራፍ 10 ካብ ፍቕዲ 7 ንታሕቲ ዘሎ ተንቢብና፣ ንዓያይ ውዕለቱ ይግብኦ ኢሉ። ኣፍ ዚኸይድ ብዕራይ ኣይትእሰር ድማ ኢሉ ኣብ ዘዳግም ምዕራፍ 24 ወይ ድማ ኣብ ቀዳማይ ጢሞቴዎስ ምዕራፍ 5 ቁጽሪ 17ን 18ን። ስለዚ ስለቲ ዕዮኦም ኢሉ ብብዙሕ ብሉጽ ፍቕሪ ኣኽብርዎም። እታ ምኽባር እትብል ቋንቋ ብዙሕ ግዜ ፍሉይ ሰድያ ሃብዎም፣ ተጎንቢሕኩም ተቐበልዎም፣ ምድሪ ዘቢጥኩም ፍሉያት ጌርኩም ረኣይዎም ማለት ኣይኮነን። ኣኽብርዎም ማለት ኣብ መጽሓፍ ቅዱስ ብናይ ሓልዮት ነገር ተገደስሎም። ንስኻትኩም ንሳቶም ስሌኻትኩም ኣብ መንፈሳዊ ህይወትኩም ብትኽክል ክትምዕብሉ ክትዓብዩ ዝጽዕርዎ ዘሎ ጻዕሪ ግዜ ዝወስድ እዩ እሞ፣ ናብርኦም ከካይድሉ ዝኽእልሉ ግዜ ኣብ ዕዮ ኣምላኽ ኣዋፊሮምዎ እዮም እሞ፣ ብዛዕባ ንብረቶም፣ ብዛዕባ ሓዳሮም ክሓልዩ ክብሉ ከይዛናበሉ ምእንትሲ፣ ንስኻትኩም እቲ ዝግባእ ግበሩሎም እዩ ዝብል ዘሎ። እምበኣር ኣኽብርዎም ዝብል ቃል ብምስትውዓል እንተ ደኣ ሰሚዕኩምኒ፣ ኣብዛ ተሰሎንቄ እዚኣ ኣቐድም ኣቢሉ ጠቒስዋ ኣሎ። ናብ ካልኣይ ምዕራፍ እስከ ተመለሱ። ቀዳማይ ተሰሎንቄ ካልኣይ ምዕራፍ ቁጽሪ 5ን 6ን፣ ከምቲ ትፈልጥዎ ብቓል ቅብጥር ወይስ እናኣማሳማስና ብስስዕቲ ከቶ ኣይመጻናኩምን። ጥቕሚ ደሊና ኣይመጻናኩምን። ካባኻትኩም ክንብለጽ ኢልና ኣይመጻናኩምን እዩ ዘስምዕ፣ ብስስዕቲ ክብል ከሎ። ኣምላኽ ምስክርና እዩ ኢሉ። ቀጺሉ እንታይ ኢሉ፧ ሃዋርያት ክርስቶስ ብምዃንና ከነኽብድ ዝከኣለና እኳ ክነሱ፣ ካባኻትኩም ኮነ ወይስ ካብ ካልኦት፣ ካብ ሰብሲ ክብሪ ኣይደለናን። እታ ምኽባድ ምስ ክብሪ እያ ትኸይድ። "ከይነኽብደሎም" ኢሉ ዳዊት። "ከይነኽብደልካ።" ኣቤሴሎምሲ፣ "ኣቦ፣ ንስኻን ምስ ኩሎም ኣሕዋተይ ዓዲመኩም ኣለኹ" ኢሉ ብኽፍኣት እኳ እንተገበሮስ፣ ዳዊት ግን ከምዚ ኢሉ መሊሽሉ፣ "ስማዕ ኣቤሴሎም፣ ኩላህና እንተመጺና ክንከብደካ ኢና፣ ማለት ንኹላህና ኣይትኽእለናን ኢኻ ማለት እዩ፣ ኣይትኽእለናን ኢኻ ማለት እዩ።" እዚ ኣብ ካልኣይ ሳሙኤል ትረኽብዎ ኢኹም። ኣብ ካልኣይ ሳሙኤል ምዕራፍ፣ ክትረኽብዎ እንተ ደኣ ኣድላይ ኣገዳሲ ኮይኑ ረኺብኩሞ፣ ምናልባት ካበይ ይመጽእ ኣሎ እቲ ቃል ኢልኩም ከይትሓስቡ፣ ኣብ ምዕራፍ 15፣ ኣብ ካልኣይ ሳሙኤል ምዕራፍ 15 ረኸብዎ። ሕራይ። ስለዚ ኣየኽበድናን፣ ካብ ካልኦት ወይስ ካባኻትኩምሲ ክብሪ ይደለናን፣ ማለት ክትሓልዩልና ኢልናስ ኣይተጸበናን ማለት እዩ። እስከ ካልኣይ ምስክር ኣብ ቀዳማይ ጢሞቴዎስ ምዕራፍ 5 ብዛዕባ እተን መበለታት፣ ብሓቂ መበለታት ኣኽብረን ኢሉ። ብዛዕባ እቶም ሽማግለታት ከ ዕጽፊ ክብሪ ይግብኦም፣ እቶም ብቓልን ብምህሮን ዝጽዕሩ ኢሉ። እምበኣር እቲ ምኽባርሲ ምሕላይ እዩ ዘመልክት እሞ፣ እዚ እቲ ግቡእን መሰልን ናይ ኣገልገልቲ ድማ እቶም ብሓቂ እግዚኣብሔር ዝጸውዖም እሞ ኣብ ቤቱ ነተን ኣባጊዕ፣ ጴጥሮስ ተፍቅረኒ ዲኻ፧ ኣባጊዐይ ኣብልዕ። ተፍቅረኒ ዲኻ፧ ዕያውተይ ኣብልዕ። ተፍቅረኒ ዲኻ፧ ኣባጊዐይ ሓሉ ኢሉ ዝጸውዖም፣ ብሓቂ ዘገልግሉ፣ ንምሳሌን ኣብነትን ኣርኣያን ዝኾኑ፣ ግዜኦም ነዚ ክህቡ ከለዉሲ፣ እቲ ምእመን ድማ ስቕ ኢሉ ዘየስተውዕል ክኸውን ኣይተገበኦን። ከስተውዕል እንተ ደኣ ኮይኑ ድማ ዝገብርዎ ዘለዉ ኣገልግሎት ፈሊጡ ክሕግዞም እዩ ዝዛረብ ዘሎ። እስከ ቀዳማይ ጢሞቴዎስ ምዕራፍ 5 ቁጽሪ 4 እንታይ ኢሉ፧ ቁጽሪ 3፣ ነተን መበለታት ብሓቂ መበለታት ዝኾና ኣኽብረን፣ ሕለየለን ማለት እዩ። ተገደሰለን ማለት እዩ። ርድኣየን ማለት እዩ። ነተን መበለታት ብሓቂ መበለታት ዝኾና ኣኽብረን ኢሉ። ገለ መበለታት ግና ኢሉ ብድሕሪኣ ደቂ ወይስ ደቂ ደቂ እንተ ኣለውዋ፣ እዚ ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ቅቡል እዩ እሞ፣ ንሳቶም ቅድም ንስድራ ቤቶም ፍርሃት እግዚኣብሔር ከርእዩ፣ ንወለዶም እውን ውሬታ ክመልሱ ይመሃሩ። መሃሮም። ምስ መን ትኸይድ ኣለና፧ እተን ብሓቂ መበለታት ረዳእ ዘይብለን ሓግዝወን እዩ ዘስምዕ፣ ኣኽብረን ማለት። ነቶም ክሕግዝወን ዝኽእሉ ደቂ ወይ ደቂ ደቂ ዘለውወን ግና ንሳቶም ውሬታ ይምለሱ ኢሉ። ቀጺሉ እንታይ ኢሉ ሽዑ፧ 5፣ እታ ንበይና እትነብር፣ ተስፋኣ ኣብ እግዚኣብሔር እትገብር፣ ብሓቂ መበለት ዝኾነት ግና ለይትን መዓልትን ብልማኖን ጸሎትን እያ እትጸንዕ ኢሉ። ስለዚ ኣብ ጸሎትን ኣብ ቃል ኣምላኽን ኣብ ልማኖን እንተ ደኣ ግዜኣ ትሕልፍ ኮይናስ መን እዩ ክሓልየላ፧ ስለዚ እታ ትሕለ ኸኣ ከመይ ክትከውን ከም ዝግብኣ ካብ ቁጽሪ 9፣ ብሰናይ ግብሪ እተመስከረላ፣ ውሉዳ ዘዕበየት፣ ጋሻ እተቐበለት፣ እግሪ ቅዱሳን ዝሓጸበት፣ ንጸበቦም ዘርሃወት፣ ሰናይ ግብሪ ዘበለ ዝሰዓበት፣ ካብ 60 ዓመት ዘይነኣሰት፣ ሰበይቲ ሓደ ሰብኣይ ዝነበረት፣ ከም መበለት ኮይና ትቆጸር ኢሉ መለክዒ ሂቡ ማለት እዩ። ስለዚ ካብ 60 ዓመት ዝዓበየት፣ ኣብ ጸሎትን ኣብ ልማኖን እግዚኣብሔርን ምስ እግዚኣብሔር ግዜኣ ትሕልፍ ሰብ፣ ነዚኣ ሓግዝዋ እዩ ዝብል ዘሎ። ተገደሱላ፣ ሕለዩላ፣ መነባብሮኣ ሕሰቡላ እዩ ዝብል ዘሎ። እምበኣር ነተን መበለታት ብሓቂ መበለታት ዝኾና ኣኽብረን ማለቱ ተረዲኡና ኣሎ። ውረድ ኢሉ ሽዑ ቁጽሪ 16፣ ንሓደ ኣማኒ ወይስ ኣማኒት መበለታት እንተ ኣለወኦም ባዕላቶም ይሕለዩለን። ነተን ብሓቂ መበለታት ዝኾና ምእንቲ ክትሓሊ ነታ ማሕበር ኣየኽብዱላ። ምስቲ ዓንተቦ ዝበልክዎ፣ እንተ ደኣ በዚሐን ካልኦት ተሓዊሰን፣ ርእሰን ዝኽእላን ከመሓድራን ክሰርሓን እናኸኣላ እንተ ደኣ ኣብዚ ኣትየንሲ እታ ማሕበር ነዚአን ክትሓልን ክትምግብን ክኸብዳ ስለ ዝኾነ ኣየኽብዱላ ኢሉ። ቁጽሪ 17፣ 18 እቲ ጽሑፍ ኣፍ ዘኸይድ ብዕራይ ኣይትእሰር፣ ድማ ንዓያይ ውዕለቱ ይግባእ እዩ ይብል እሞ፣ ነቶም ጽቡቕ ዘገልግሉ ሽማግለታት፣ ምናዳ ነቶም ብቓልን ብምህሮን ዝጽዕሩ ዕጽፊ ክብሪ ይግብኦም። ቀዳማይ ብብዙሕ ቁጽሪ የቐሚጥዎም ዘሎ፣ ሓደ ሰብ ኢልካ ከይትዛረብ ምእንቲ። ምናዳ ነቶም ብቓልን ብምህሮን ዝጽዕሩ ዕጽፊ ክብሪ ይግብኦ እዩ። ነቶም ጽቡቕ ዘገልግሉ ሽማግለታት፣ ብፍላይ ከዓ ወይ ድማ ሕልፍ ብዝበለ ድማ ግዜኦም ኣብ ቃሉ ምምርማር፣ ኣብ ቃሉ ምምሃር፣ ኣብ ቃሉ ምምጋብ፣ ኣብ ዕዮ እግዚኣብሔር ርእሶም ዝሃቡ ዕጽፊ ክብሪ ይግብኦም ይብል። ስለዚ ኣብ ማርቆስ ምዕራፍ 7 ኣቦኻን ኣዴኻን ኣኽብር ክብል ከሎ ነቦኻን ነዴኻን ሕለየሎም ማለቱ ከም ዝኾነ ጎይታ ባዕሉ ኣብኡ ኣብሪህዎ ኣሎ። ኣብ ቀዳማይ ቆሮንጦስ 6ይ ምዕራፍ እውን እዚ ቃል እዚ መሊሱ ተደጊሙ ኣሎ። ኣፍ ዘኸይድ ብዕራይ ኣይትእሰር ዝብል ንሃዋርያ፣ ንሽማግሌ፣ ነቲ ምሉእ ግዜ ሂቡ ኣምላኽ ዝጸውዖ ሰብ ንዕኡ ከም ዝኾነ ኣብ ቀዳማይ ቆሮንጦስ 6ይ እባ 9ይ ምዕራፍ እውን ተደጊሙ ኣሎ። እምበኣር ከንብቦዶ እዚ ናይ ማርቆስ ምዕራፍ 7፧ እንታይ ይብል ኣሎ፧ ማርቆስ ምዕራፍ 7 ከምዚ ይብል ብዛዕባ ምኽባር፣ ወይ ኣብ ማቴዎስ 15 እውን ክትረኽብዎ ትኽእሉ ኢኹም። ማርቆስ ምዕራፍ 7፣ ማቴዎስ ምዕራፍ 15 ተመሳሳሊ እቲ መልእኽቲ። ምዕራፍ 7 ማርቆስ ከም በልኩም ከምዚ ይብል፣ ቁጽሪ 8 ጀሚሩ፣ ትእዛዝ ኣምላኽ ሓዲግኩም ስርዓት ሰብ ትሕልዉ ኣለኹም። ከም ምሕጻብ ጣሳ፣ ዕትሮ፣ ብዙሕ ካልእ ድማ ነዚ ዝመስል ትገብሩ ኣለኹም። ስርዓትኩም ምእንቲ ክትሕልዉ ትእዛዝ ኣምላኽ ምፍራስኩምሲ ጽቡቕ ደኣ። ሙሴ ኣቦኻን ኣዴኻን ኣኽብር፣ ነቦኡ ወይስ ነዲኡ ሕሱም ቃል ዘውጽእ ሞት ይሙት ኢሉ ኣሎ። ንስኻትኩም ግና ሰብ ነቦኡ ወይስ ነዲኡ እቲ ኻባይ እትጥቀመሉ ቁርባን ገይረ እየ። እቲ ንዓኻ ዝህበካ ዝነበርኩሲ ንቤተ ክርስቲያን ምሃብ ጀሚረ እየ። ቁርባን ማለት ህያብ ማለት እዩ እሞ ከም ህያብ ኣብ ቤት መቕደስ ይወስዶ ኣለኹ፣ ስለዚ ካባይ ኣይትጸበ ዝብሎ እንተ ደኣ ኮይኑስ ኢሉ እንታይ ይብል ኣሎ፧ ሰብ ነቦኡ ወይስ ነዲኡ ነቲ ካባይ ትጥቀመሉ ቁርባን ገይረ እየ፣ ማለት መባእ እዩ እንተበሎም፣ ደጊም ነቦኡ ወይስ ነዲኡ ሓደ ነገር ክገብረሎም እኳ ኣይትፈቕድሉን ኢኹም። ምእንቲ ዝሰራዕኩምዎ ስርዓትሲ ቃል ኣምላኽ ትስዕሩ ኢሉ። ስለዚ ኣቦኻን ኣዴኻን ኣኽብር ማለት ነቦኻን ነዴኻን ኣብ ግዜ ዕብየቶም ሕለየሎም፣ ውሬታ ምለስ ማለት እዩ። እምበኣር ግቡእ ናይ ኣባጊዕ ብጸጋ ከገልግላ፣ ነቶም መራሕተን ድማ ርእሰን ሂበን ክግዝኣ፣ ክፈልጥኦም፣ ክሰምዕኦም፣ ኣሰኣሰር ኣካይድኦም፣ እምነቶም እናረኣያ፣ ህይወቶም እናረኣያ ምስክር ክኾንወን እሞ ዝበልወን ክሰምዑ፣ ክሰምዓ ይቕሬታ፣ ነዚ እዩ ጸዊዑ ዘሎ። ስለዚ ኣብ እብራውያን 13 ፍቕዲ 7፣ እንደገና ፍቕዲ 17 እዚ ሓቂ እዚ ኣብሪህዎ ኣሎ። እብራውያን ይብል ኣለኹ፣ ምዕራፍ ክንደይ፧ 13፣ ቁጽሪ ክንደይ፧ 7። ድሓርከ ቁጽሪ 17። ቁጽሪ 7 እንታይ ይብል፧ ነቶም ቃል ኣምላኽ ዝነገሩኹም መራሕትኹም ዘክርዎም። መወዳእታ ንብረቶም እናተቋመትኩም ኣሰኣሰር እምነቶም ሰዓቡ። ኣርኣያ ዝኾኑኹም ስለ ዝኾኑ ኢሉ። ስለዚ ኣርኣያ ዝኾኑ ኣልዮምና እንተ ደኣ ኮይኖም ክንክተሎምን ክንእዘዞም ከኣ ኣብ ቁጽሪ 17 ንመራሕትኹም ተኣዘዝዎምን ተገዝእዎምን። ንሳቶም ከምቶም ጸብጻብ ዝህቡ ኮይኖም ስለ ነፍሳትኩም ነቒሖም ይሕልዉ ኣለዉ እሞ፣ ነዚ ብታሕጓስ ክገብርዎ እምበር ብጓሂ እንተገበርዎ እዚ ንዓኻትኩም ኣይጠቅምን እዩ ይብለና። እምበኣር መሰልን ግቡእን ኣባጊዕ ኣብ ቤት ኣምላኽን ምስ መራሕትን፣ እንደገና ድማ መሰልን ግቡእን ኣገልገልቲ ኣብ ማሕበር ኣምላኽ ዝብል በዚ ትምህርቲ እዚ ወዲእና ኣለና። ጎይታ ይባርኩም፣ ጸጉ የብዝሓልኩም።